Mro năng ai jêng chang te ăt chang êch mưi, sĭt săn mơh, hŏng khlay chô nây. Ƀiălah ta nây ta lŏ mâu nơm êch mưi lĕ hŏk măt hŏng ñu ta sĭn nơm te, prăp miêt lĕ. Ƀiălah pioh kơ mnơm gŏ pa nây, pi kơ khŏng pi nây ta lui te, ƀiălah mâu kơ ñu hŏk lŏ ôh. Kâo kơ chô lŏ đi tơ năp tê, nây. Kâo kơ dua nah kăp djuê ê lŏ hên. Mê̆ ma tĭng kơ Buddha, mê̆ ma tĭng ni. Krah Kơt Sang, hên ăn bĭch phung i sa i tum, hên mong nơm khân păng, hên mă tŭm kơt ăn.